ཨ་རི་ནང་བང་ཚུད་གོང་ཐོག། གོ་མོ་སྲང་ས་ལིང་ཇུང་ཚུ་ཟེ་ནོང་ཨོ། ཚེ་རིང་ཨོང་དི་རོང་ཀབ་ལོམ། རྒྱ་གར་གཞུང་ཐོག་ས་ནོར་ཀུར་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ནན་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ལིང་ཁོར་ས་ཏོན་ཀ་ནོ་བེམ་བར་ལ་བུ་ཚུ་ 13 ནང་ཚུ་ 16 ནམ་ཀུར་ 2025 སང་ཏེ་ 13 ཨི་ཌི་ཤན་ས་ International Tourism Mart རེན་ཇུང་ས་གཞུང་ཐོག་གོང་ཐོག་ག་ལུང་རྒྱུག་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། ཨ་རི་མད་ས་ཨོག་ཇེང་པུམ་ནོར་ཀུར་ལེབ་ཀ་ལུང་ཏེན་ཀུར་ཐག་ག་ཇིན་དར་སིང་ཤེ་ཀ་ཝད་ནན་རེན་ཇུང་ས་གུ་ལོན་ཀུར་ཐག་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ཨན་ཨ་རུ་ན་ཅལ་པྲ་དེཤ་ས་གུ་ལོན་ཀུར་ཐག་པེ་མ་ཁན་ཌུ་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ལིང་ཇུང་ས་ནོར་ཀུར་ཀུར་ཐག་སོང་ཨན་ནོར་ཀུར་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ལེབ་ཀ་ལིང་ཇུང་གཞུང་ཐོག་ས་གན་ཚུད་གྱེན་པུན་སོང་ས་ཅོ་ལུད་ཀ་མད་ནོང་ཤེ་བུ་གམ། International Tourism Mart ནོར་ཀུར་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ས་ནམ་རེལ་ས་གུ་ལོན་ཐོ་པེ་གོ་ཐོ་མོ། སི་རེ་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ལིང་ས་ནོར་ཀུར་ལོམ་མོ་རྒྱ་གར་ས་ཨས་ཏ་ལཀྵ་མི་རེམ་ལི་ནོང་ཨན་མི་ནོར་པོང་བེག་ས་ཉེད་ལ་མོ་རོ་སོང་རེམ་ཉེད་ནོང་ཤེ་བུ་ཙན་རིག་མད་ཐོ་མོ། མ་ནན་ཨ་ཐབ་ཨན་ཀ་ཆོ་ལུད་ནོར་ཀུར་ཏ་དྲུད་རེམ་ལུང་བུད་ལང་ཨ་རེ་ལིང་ས་ཕིག་བུ་ཨ་ཡིད་ཨ་དེ་ཅོང་ལུད་མུ་དུག་ཀྲོང་ས་ལུང་ཏེན་ཨན་བར་ཐོ་ནོར་ཀུར་ལོམ་མོ་རེམ་ན་ཧན་ལུང་ལ་ཅོང་འགྲོ་ཀེ་ལུད་གོ་ཐོ་མོ། གོང་ཐོག་ག་ལུང་རྒྱུག་ནོང་ཤེ་བུ་ 13 ཨི་ཌི་ཤན་ནན་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ཏྲམ་ཨི་ཀོ་ནོར་ཀུར་ལུང་ཏེན་ཨན་ཨེཌ་ཝེན་ཅར་བེ་ཡུག་ཀོན་ཏེབ་ཉིན་ཉིམ་བུ་ཁྱོ་ཐོ་ས་ལིའུ་ཀ་ལུང་ཟུག་ནོང་ཤོང་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ས་རིང་ཏོམ་གོ་ཐོ་མོ། 13 མི་ནོར་པོང་བེག་ས་ནོར་ཀུར་མད་ཀ་སྤེན་ཐའི་ལེན་ཕྲན་སི་རུ་ཤི་ཡ་ཇར་མ་ནི་ཝེཊ་ནམ་ཨན་ཀུམ་དུང་ལིང་ཇུང་ལིང་མུ་པོང་ཐིའུ་ནང་པ་ཅག་ 19 ལིང་མུ་ས་གོ་ཚོབ་བུ་སོང་ནན་ཨ་ཀ་ལེའུ་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ས་གུ་ལོན་ཀུར་ཐག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་སི་རོང་ཞུང་པོན་ཨོམ་པྲ་ཀཱཤ་མ་ཐུར་རེམ་ཙམ་ཐོ་མོ། ཨ་ཙམ་ས་ཏ་ཚད་ཀ་ལིང་ཇུང་ས་ཏར་གོད་དང་རིམ་ཐོང་ས་མུ་དུག་མུ་དུག་ལོམ་མོ་པོང་ཀ་རིང་པེད་མད་ཐོ་མོ། རྒྱ་གར་གཞུང་ཐོག་ས་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ལིང་ཏར་གོད་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ཌོ་ནར་ས་ཚུགས་རྒྱོམ་ཚུད་ལ་ཀོང་སིལ་ NEC ས་ཨོང་དུ་ལུང་ཀི་ཕོང་ཚུ་སི་རོང་རེན་ནི་ནོ་བེམ་བར་ལ་བུ་ཚུ་ 16 སང་ཏེ་རེན་ཇུང་ས་གཞུང་ལུགས་སོ་ཨ་ཀོར་ས་ཏོན་ཀ་གོང་ཐོག་ཁྱེར་ལ་ཐོ་མོ། རེན་ཧུ་ནན་ NEC ས་པེ་ཌིག་པོང་ས་ཨ་གག་མད་ནོང་ཤེ་བུ་ལེབ་ཀ་རེན་ཇུང་གཞུང་ཐོག་ལྡེབ་ཀ་ཀྲུ་ཛུམ་པོང་མད་ནོང་ཤེ་བུ་གམ། རེན་ཇུང་གཞུང་ཐོག་ས་ཐམ་ཅང་ཨ་ཞུད་ལེབ་ཀ་ཐམ་ཅང་མོན་ཏེམ་ཀུ་ཆེད་ཀུར་ཐག་པུ་རན་ཀུ་མར་གུ་རུང་ནན་ནམ་ཕ་ལྡིང་ཐོ་ལིང་ཀ་ཨ་ཀོར་ཀ་ཉི་ཐོ་བུ་རེན་ཕུང་ཚོ་རེམ་ཙམ་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་གཞུང་ཐོག་ས་ལོ་ཡུག་བོང་ཅི་ས་གར་ནོང་བིམ་ཐ་ཏལ་ཏུ་སོག་ཨན་སི་རོང་ཨལ་དེ་ལི་ས་བྷ་རད་མན་ཌ་པམ་ལོ་ཡུག་ལེབ་ཀ་ལོ་ཡུག་ཟུག་པུ་ཀོ་མོར་ཐོ་ཀུར་ཐག་སོང་ སོང་ཨན་ལིང་ཇུང་ཨ་ལོམ་ཏོ་པུམ་ཞུང་གེན་ལིང་ཇུང་ས་གར་ནོང་སོང་ས་ཨ་ཟུམ་ཀ་ཨ་ཀ་ལེའུ་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ཟུམ་ས་གུ་ལོན་པུམ་ལོ་ཡུག་ལེབ་ཀ་ལོ་ཡུག་ཟུག་པུ་སོང་ས་ཀུར་ཐག་མན་སུག་མན་ཌ་བི་ཡ་ནན་མད་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ཟུམ་ཀ་ཚོང་ཟོག་ཀུར་ཐག་བིཀ་སིད་བྷ་རད་རོཇ་གར་ཡོ་ཇ་ན་ Private Placement Agency Bill ཟང་པོ་མུ་དུག་མུ་དུག་པེ་ཏོན་པོང་ཀ་པོམ་ལ་ལིའུ་ཀ་རིང་པེད་མད་ནོང་ཐོ་མོ། རྒྱ་གར་གཞུང་ཐོག་ས་ཡིན་ཏང་ཀུར་ཐག་གྱེན་ཐོག་ས་ཨེཀ་བྷ་རད་ཤྲེ་ཤ་བྷ་རད་ས་གུ་ལོན་ཐོ་པེ་ནང་ལྟར་ལིང་ཇུང་འགྲན་བསྡུར་པོང་པེད་སི་རོང་ལིང་ཇུང་པེ་ཌིག་གྱེན་ཐོག་ས་མ་གྲ་སིཀྶ་ཡིན་ཏང་བོང་ཅི་ནན་གོང་ཐོག་ཨ་ཐོ་ PM ཤྲི་སར་ བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་གན་ཚད་ཨ་ཐོ་ཡིན་ཐོག་ཀ་ལུང་མད་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཚན་ཚོད་ཀ་གུ་ལོན་ནོང་རེན་ཇུང་གཞུང་ཐོག་ས་ཡིན་ཏང་བོང་ཅི་ས་ཆོ་ཨོང་རིམ་ཐོང་བོ་ཚ་ཧྲི་དོག་བསོད་ནམས་ཆོས་འཕེལ་ཤེར་པ་ཅོ་ནོང་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ས་ཌོག་ཊར་ཡས་ན་ཆེ་ཏྲི་རེམ་རྒྱ་གར་གན་ཚད་དེ་ཡི་ཕུཊ་བོལ་ཨ་ཚོགས་ས་ཏོན་ཀ་ཕི་ཇི་ཡོ་ཐེ་ར་པིསྚ་ཐབ་ནོང་ཐོ་མོ། ཧུ་དུ་ནན་ནོརཐ་མེ་སི་ཌོ་ནི་ཡ་ས་སྐོབ་ཇེ་ཀ་ཨ་ལོ་བ་ལྷབ་ཇོང་ཀེམ་ཨན་མི་ནོར་པོང་བེག་ས་ཨ་ཉེད་ཨ་ཀོར་ས་ཏི་ཚི་ཀ་ལེན་ཐོབ་མད་ནོང་ཤེ་བུ་གམ། སོང་ཡོ་ལོ་མོ་ཀུར་ཐག་སོ་ནམ་ལ་མ་ནན་སི་རོང་ཡུག་སོམ་ཐང་གེལ་ལྷ་ཁང་ཀ་ལུང་རྒྱུག་ནོང་གམ་པོ་སམ་ཕྲན་བུ་དི་ཆེན་ཤིང་གྲུབ་སོང་ཡོ་ཨ་ཟུམ་ཀ་ཨ་ཀ་ལེའུ་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཐོ་པེ་ནོ་བེམ་བར་ལ་བོ་ཚེ་ 11 ན་ཚེ་ 20 སང་ཏེ་ཨ་ཏི་མོ་སོང་ཡོ་གུང་ཆིམ་ལྡེབ་ཀ་སུང་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཐོ་པེ་ཀ་ལིང་ཇུང་ས་མུ་དུག་མུ་དུག་ཨ་ཕྲུ་ལོམ་མད་ན་ཚོམ་བུ་སོང་ཏེ་མོ་བུ་སོང་ཨན་མོ་རོ་སོང་ཅོ་ནོང་ཐོ་མོ། སི་རེ་ཅན་ལོབ་ལེའུ་ཤོང་ཨན་སོང་ཡོ་ཨ་ཟུམ་པོང་ཀ་ཨ་ཀ་ལེའུ་ཤོང་ལ་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་སུ་ལོན་ཨ་བི་དོ་ཚང་མོ། ཨ་ལང་སུ་ལོ་ཨ་རེ་ནི་ཨ་ལོན་ཀུ་ཉོང་ཨ་མུ་རིང་ག་སུ་ལོན་སེ་ནོང་ཨོ།